Chopun bo abam paya lincho, ho NBCC Council am kam paya lincho. Ngulam online ho Bible recitation competition am Nyishi ho pore padap jigam gam nulam aigo paya lincho. Ho ngok emin na Nara Yapa, ngok ab emin na Nara Mudo, ngo Talo Baptist Church hoga, Talo Pastoral Range, NBCC hoga. Pep ai, Dogin hada 20, hejir 1 hoga 17 namgub. Hejir 1, ho pun bo so gomchir tulu sam agam gone begama. 2, ngo no pun bo atse, hia nam rasul sik namlo Egypt gada hoga boling bua. 3, no ngo gelag ho asa pun bom humaba. 4, doa au tolo don bo doni pol takaram, ho suci nag au so don bo deri luham, ho is ura bolo don bo luci lutam, kai kach dab no gab no ata gasak pumaba. 5, no buluk aga ho dumpo pehe maba, ho bulam humaba, ho gab ngo no pun bo atse kene bo pun bo, hia ngam oum bo ham ap tulu nich nigo gab, ko hotam oum epinam gob hal mega dan. 6, hab mabdi, hia ngam abidan ho ngok gom tulu ngam pedan, ham hotam le nam gob tumanam abiam kakindan. 7, no nok pun bo atse emi nam besam beyam ben maba, hab mabdi, hia mug emi nam besam beyam ben dan, atse ho nyi ham niha doma hal beram. 8, atse donu ala megab dare dapa to. 9, alo go no bon nitain ho nok bon mulengam no nito. 10, hab mabdi kan den al ho no pun bo atse donu ala, ho gab ho alam no bon akam nima ba, no la nok ko tupa, ho nok nyem konga, ho nok nyeranga, ho nok pana, ho nok togo tulu uru ho don bo nyedo nyingam. Hejir 11, ho gab alo ho atse doa ngam, ho suci ngam sa selo ngam ho buluk ura ho don bo mele ngam penum, ho kenden al ho donu num, ho gab atse donu ala me gab dare dapato. 12, nok an abam no madul suto, ho nok pun bo atse gada so nam sum dup jinama, nok ala doyi tain. 13, no nyi men maba. 14, no nyihu nyol buhin jimaba. 15, no docho cho maba. 16, nok dor dopu ngam no halio heki jimab. 17, nok dor dopuk gum ranam no kabi mab, nok dor dopuk nyemam, ho muk nyerangam, ho muk panam, ho muk sehebam, ho muk sadamam, nok dor dopuk dog nam dede luham no kabi mab. Abuk humnam. Matthew hada 6, hejir 9 hoga 13 namgup. Hogam nula sege inso sip sege to, ao gada tolo don bo nguluk ab, nok emina daru neka, nok lapu ngam ham to ao gada tolo ninam hep kalam gada gad so nok mulu kom nim to. Nguluk lohik dasam solo ngulam jitba, ngulam nyimur bo nyi asakam ngula apa jinam hep kalam nguluk nyimur kunama ngulam apa tukub. Ngulam pioka yarka madep jimap, hab mabdi ngulam alman bo ak hoga ngulam yilin tukub. Nok lapunga, ho nok atora, ho nok yunama narba chetam gobdo khnaka. Amin. Ngo pun bok sir dorhe dub bon ninamam petam tan. John hada 9 hejir 1 hoga 7 namgub. Hokoku so pun bo me lamta ho edu yuko, ko buyuk hoga nyicha bo ak donum. Ho muk bu tulu nga meam toh num, tamsir bo, hiik nich nyigo gap so nyi aksi nyicha dan, mug nich nyigo gap ye ma, me an ap tulu nyigo gap ye? Jisu bedanum. So nyi ak soga nyicha dan si, hab nyi loka mug nich nyigo gap kama, ho muk an ap tulu nyigo gap kama, hab mabdi, gada gad so pun bog bon nidul donam aturam, so dara soga kapa mamdup, hel sulak. Ho Jisu me benum, meam kanam bok bonam al huto deda so nyidum nidan, hamab de ai kan nikun niji kuma dukun. Ho Jisu me benum, mea gada so dode didap mea huto nge. Ho koku so Jisu me ham beho kalam, ked ho tachuram charhap tal, ho mug nyi ak ho ini ho netil meam kanam beno benum, no agdal Silom sini ol nog ani ka momi ta. Hagdan ha, ho nyi ha, ho kur yuko, mug ini ka kapa tukul, ho kur kunum. Paya lincho.